ⵉⵎⵉⵏ ⵅⴰⵣⵉⵏ, ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⵖⵉⴼⵓⵏ ⴷ ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⵖⵔ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⴰⴷ, ⴰⴷ ⵏⵣⵡⵉⵔ ⵙ ⵍⵄⴰⵏⴰⵡⵉⵏ. ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵓⴷⵓⵡⵡⴰⵔ ⵏ ⵜⵙⵍⵉⵡⵉⵏ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵏ ⵡⴰⵡⵍⴰ, ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵓⵣⵉⵍⴰⵍ, ⵍⴰ ⵜⵜⵛⴽⵓⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵓⵔ ⵉⵃⵍⵉⵏ, ⴰⵢⵏ ⵉⵙⵄⵜⴰⵕⵏ ⴰⵎⵓⵜⵜⵉ ⵏⵙⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵉⴷⵓⵡⵡⴰⵔⵏ ⴷ ⵡⴰⵡⴰⴹ ⵏ ⵡⵓⵣⵣⴰⵍ ⵖⵓⵔⵙⵏ. ⴳ ⵜⵉⴷⴰⵙ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⴰ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙⴰⵜ ⵜⵜⵓⴳⴰ ⵢⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⵏ ⵍⵅⵉⵔ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⵏ ⵓⵙⵙⵣⵔⵉ ⵅⴼ ⵉⵖⵏⵛⴰⵢⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⵍⵍⵏ, ⵎⴰ ⴳ ⵙⵜⴼⵉⴷⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵣⴳ ⵜⵉⵙⵎⴰⵇⵇⴰⵍⵉⵏ ⵏ ⵓⵚⵃⵓ ⵏ ⵉⵥⵕⵉ. ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵣⵏⵉⵜ ⴰⴳ ⵜⵜⵓⴳⴰ ⵉⴹⵍⵍⵉ ⵢⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⵄⵍⵍⴰⵎⵜ ⵏ ⵜⵚⴰⵕⵜ ⴰⴽⵯ ⵙⵡⴰⵜ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵓⴽⵜⵓⵢ ⵡⵉⵙⵙ ⵛⴰⵕⴹ ⵏ ⵓⵕⵚⵎ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⴳ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵜ ⵜⴰⵕⵚⵎⵉⵜ ⴰⵎⴽ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰ ⴳ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⵓⵊⴷⵉⴷ ⵏ 2011. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⵍⵎⵕⵕⵜ ⴹⵏⵉⵏ. ⵜⵄⵍⵎ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ القصور الملكية ⴷ الأوسمة ⵎⴰⵙ صاحب الجلالة ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⴰⴷ ⵜ ⵉⵏⵚⵕ ⵕⴱⴱⵉ, ⵉⵕⴰⵢⵙ ⴼⴼⵉⵔ ⵓⵣⴰⵍ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵃⴷⴷ ⴳ ⵍⵇⵚⵕ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵍⵄⴰⵎⵔ ⴳ ⵕⵕⴱⴰⴹ, ⵉⵕⴰⵢⵙ ⵍⴼⵉⵛⵟⴰ ⵏ ⵍⴽⴰⵖⵉⴹ ⵏ ⴳⵎⴰⵙ صاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد ⵅⴼ الآنسة أم كلثوم بن فارس. ⴰⴷ ⵉⵃⴼⴹ ⵕⴱⴱⵉ صاحب الجلالة ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵉⴳ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏⵏⵙ ⴽⵓⵍⵍ ⴷ ⵍⴼⵕⴰⵡⵉⵃ ⴷ ⵓⵟⵕⵃ, ⵉⵙⴼⵕⵃ ⵉⵜ ⵙ ⵎⵎⵎⵉⵙ صاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير مولاي الحسن ⴷ صاحبة السمو الملكي الأميرة لالة خديجة, ⵢⴰⵎⵥ ⴰⵙ ⴳⵎⴰⵙ صاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد ⴷ ⴽⵓⵍⵍ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⵜⴰⵛⵔⵉⴼⵜ. ⴷ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵏ الشركة الوطنية للإذاعة والتلفزة ⴽⵓⵍⵍ ⵏⵙⵏ ⵍⴰ ⵙⴱⴰⵔⴰⴽⵏ ⵉ صاحب الجلالة ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⴷ صاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد, ⵍⴰ ⵙⵙⵓⵜⵓⵔⵏ ⴰⴷ ⴳⵉⵏ ⴽⵓⵍⵍ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏⵙⵏ ⵜⵉⵏ ⵍⴼⵕⴰⵡⵉⵃ ⴷ ⵜⵎⵖⵔⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵓⵟⵕⵃ. ⵜⵕⴰⵢⵙ صاحبة السمو الملكي الأميرة لالة أسماء ⴰⵙⵙⵏⵏⴰⵟ ⵏ ⵙⵙⴱⵜ ⴳ ⵕⵕⴱⴰⴹ ⵍⴼⵉⵛⵟⴰ ⵏ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ 2013-2014 ⴳ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⴰⵙⵎⴰ ⵉ ⵍⵡⴰⵛⵓⵏ ⴷ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵓⵔ ⵉⵙⵙⵖⴰⴷⵏ ⵏⵖⴷ ⵉⴹⵕⴹⵓⵕⵏ ⵏⵖⴷ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵜⵜⵙⵍⴰⵏ. ⴷⴼⴼⵉⵔ ⵎⵉ ⵜⴽⴽⴰ صاحبة السمو الملكي الأميرة لالة أسماء ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⴷ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ, ⵜⴹⴼⴰⵕ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⵏⵏⵙ ⵍⴼⵉⵛⵟⴰ ⵢⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⴼⴰⵍⵏ ⵙ ⵍⵇⵓⵕⴰⵏ, ⵕⴱⵄⴰ ⴷ ⵍⴰⵢⴰⵜ ⵣⴳ القرآن الكريم ⵏⵏⴰ ⵉⵇⵕⴰ ⵉⵊⵊ ⵣⴳ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⴰⴷ. ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵎⵖⴰⵔ ⵙ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵉⵏ ⴷ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵜⴳⴰ صاحبة السمو الملكي الأميرة لالة أسماء ⵉ ⵍⴼⴰⵢⴷⵜ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵏⵖⴷ ⵍⵡⴰⵛⵓⵏ ⴰⴷ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⵙⵙⵖⴰⴷⵏ. ⵉⵙⵙⵉⴳⴳⵯⴷ ⵍⵅⴰⴱⵉⵔ ⵣⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵙⵙⵡⵉⴷ Magnus Norell ⵎⴰⵙ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵉⵖⵡⵡⴰⵖⵏ ⵉⴳⴰⵏ ⵣⴳ ⵍⵇⴰⵄⵉⴷⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ المغرب الإسلامي ⵍⴰ ⵉⵙⵙⵓⵊⴰⴷ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏⵏⵙ ⴳ ⵍⵍⴰⵏ ⵕⴱⵄⴰ ⵣⴳ ⵉⵖⵡⵡⴰⵖⵏ ⵏ ⵍⴱⵓⵍⵉⵣⴰⵔⵢⵓ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳ ⵉⵅⴰⵎⵏ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ ⴳ ⵍⵊⴰⵣⴰⵢⵔ. ⴳ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ Norell ⴳ ⵓⵎⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⵣⴳ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵜⵜⴼⴽⵉⵔ ⴳ ⵓⵎⴳⵔⴰⵡ ⴰⵎⴰⴹⴰⵍ ⵍⵃⵓⵕⵕ ⵏ Stockholm, ⵎⴰⵙ تنظيم القاعدة ⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ المغرب الإسلامي ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⵏⵏⵙ ⵣⴳ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⵜ ⵏ ⵍⴱⵓⵍⵉⵣⴰⵔⵢⵓ ⴳ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ ⵍⴰ ⵉⵜⵜⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⴷ ⵜⵔⴱⵉⵄⵉⵏ ⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵖⵡⵡⴰⵖⵜ ⵏⵖⴷ ⵍⵉⵔⵀⴰⴱ ⴰⵎ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵏⵖ تنظيم الشباب. ⵣⴳ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵓⴷⵓⵡⵡⴰⵔ ⵏ ⵜⵙⵍⵉⵡⵉⵏ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵏ ⵡⴰⵡⵍⴰ, ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵓⵣⵉⵍⴰⵍ, ⵍⴰ ⵜⵜⵛⴽⵓⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵓⵔ ⵉⵃⵍⵉⵏ, ⴰⵢⵏ ⵉⵙⵄⵜⴰⵕⵏ ⴰⵎⵓⵜⵜⵉ ⵏⵙⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵉⴷⵓⵡⵡⴰⵔⵏ ⴷ ⵡⴰⵡⴰⴹ ⵏ ⵡⵓⵣⵣⴰⵍ ⵖⵓⵔⵙⵏ, ⴰⵢⵏ ⵜⵏ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⴰⴷ ⵄⵉⵛⵏ ⴳ ⵓⵟⵕⴼ ⵉⵡⵍⵏ ⵏⵙⵏ, ⵡⴰⵍⵓ ⵎⴰ ⵖⵔ ⴷⴷⴰⵏ ⵡⴰⵍⴰ ⵉⴷⴷⵓ ⴷ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵙ ⵙⵙⴱⵓⴱ ⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵄⴱⴷ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ ⵉⵙⵔⴰ, ⴰⵎⵉⵏ ⴱⵓⵢⵏⵖⵓⵔ. ⵡⴰⴷ ⴰⴷⵓⵡⵡⴰⵔ ⵏ ⵜⵙⵉⵍⵉⵡⵉⵏ ⴷⴰ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏ ⵡⴰⵡⵍⴰ ⴳ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵓⵣⵉⵍⴰⵍ. ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏⵏⵙ ⴰⵔ ⵙⵎⵓⵎⵎⵓⵢⵏ ⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⴰⵙⵏ ⵉⵅⵓⴱ ⵡⴰⴹⵓ ⵙⴳ ⵓⵖⴰⵔⴰⵙ ⴷⴰ ⵓⵔ ⴷⴰⵔⵙⵏ ⵉⵍⵍⵉⵏ ⴷ ⵓⵔ ⵢⵓⵊⵊⵉⵏ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⴷ ⴹⴼⴰⵕⵏ ⵜⵉⵖⵔⵉ ⵏⵏⵙⵏ, ⴷ ⵎⴽⴰⵏⵏ ⴷⴰ ⵜⵜⵣⴰⵢⴰⴷⵏⵜ ⵜⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⵏⵏⵙⵏ ⴳ ⵍⵓⵇⵜ ⵏ ⵓⵏⵥⴰⵕ. 14 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⴰ ⵜⴽⴽⴰⵜ ⵍⴰ ⴱⵉⵙⵓ ⵎⴰⵣⴰⵍ ⵍⵓⵇⵜ ⵉⵎⴽⵏ 14 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⴰⴷ ⵜⴽⴽⵜ ⵉⵏ ⵜⵉⵍⵉ ⵍⵃⴷⵉⴷ. ⵍⴽⵓⵍⵉⵊ ⵓⵔ ⴷⴰⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵎⵥⵥⵉⵢⵏ ⴰⴷ ⵜⵛⴽⴰ, ⵍⴽⵓⵍⵉⵊ ⵉⵅⵚⵚⴰ 14 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ, ⴰⵎⵎⴰ ⴰⵖⴰⵔⴰⵙ ⴼⵓⵇ ⴽⵓⵍⵍ ⵎⵓⵛⴽⵉⵍ. ⴷⴰⵔⵏⵖ ⴰⵙⵉⴼ ⵉⴱⴱⵉ ⴰⵖⴰⵔⴰⵙ ⵍⵓⵇⵜ ⵏ ⵓⵏⵥⴰⵕ, ⵍⵓⵇⵜ ⵏ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⴰ ⵙⵉⴷⵉ ⵓⵔ ⴰⴽⴽⵯ ⵏⵜⵜⵙⵡⵡⴰⵇ, ⵉⴳ ⵓⵔ ⵉⴱⴱⵉ ⵡⴰⵙⵉⴼ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵏⵙⵡⵡⵇ. ⵏⴽⴽⴰ ⴷ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⴰ ⵏⵏⴰⵏ ⴰⴽ ⵡⴰⵅⵅⴰ, ⵏⵄⴰⵡⴷ ⵏⴽⴽ ⴷ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵏⵏⴰⵏ ⴰⴽ ⵡⴰⵅⵅⴰ, ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵢⴰⵏ. ⵏⵓⵙⵉ ⴰⵙⵎⵓⵎⵎⵓⵢ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⴷⴰⵔ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏ ⵡⴰⵡⵍⴰ ⴷⴰ ⵉⵏⵏⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⴰⴷ ⵜⵜⴽⴼⴰ ⵢⴰⵙ 17 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⴷⵔⵀⵎ, ⴷ ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴷ ⵉⵙⵓⴷⴷⴰⵏ ⵜⵔⴰ ⵜⵜⴽⴼ ⵚⵚⴰⴼⵇⴰ ⵏⵏⵙ. ⴰⵖⴰⵔⴰⵙ ⵏ ⵜⵙⵍⵉⵡⵉⵏ ⵉⴽⴽⴰ ⵜ ⵏⵏ فعلا ⵉⴳⴰ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⴳ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵎⵏ ⵙⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏⵏⴰ ⵜⵣⵔⵉ ⴳ ⵓⵖⴰⵔⴰⵙ ⴰⵏⵏ ⵍⵍⵉⴳ ⵎⴰⵊⵀⵓⴷⴰⵜ ⵏ السلطات الإقليمية ⵍⵍⵉⴳ ⵉⵜⵜⴱⵔⵎⵊ ⴳ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵙⵎⵎⴰ FDR, ⵅⵚⵚⵏ ⴰⵙ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⴰⴱⵍⴰⵖ ⵏ 17 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⴷⵔⵀⵎ. ⵎⴰⵛⵉ ⵃⵜⵜⴰ ⵀⵉⵢⴰ ⵢⴰⵏⵜ ⵍⵇⵏⵟⵕⴰ ⵙⴳ ⵡⴰⵡⵍⴰ ⵜⴰⴽⵉⵡⵜ ⴳⵓⵔⴷⴰⵏ ⴰⵔ ⵜⵉⵙⵇⵉⵎⴰ, إن شاء الله. ⴷⴷⵉⵔⴰⵙⴰ ⵜⵣⵔⵉ, ⵍⵎⵛⵕⵓⵄ ⵉⵔⴰ ⵉⵜⵜⵍⴰⵏⵚⴰ ⴳ ⵍⴰⵏⵜⵉⵔⵏⵉⵜ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵣⵔⵉ ⵚⵚⴰⴼⵇⴰ. ⴰⴷⵓⵡⵡⴰⵔ ⵏ ⵜⵙⵉⵍⵉⵡⵉⵏ ⵖⵉⵔ ⵢⴰⵏ ⵙⴳ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵉⴷⵓⵡⵡⴰⵔⵏ ⴳ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵓⵣⵉⵍⴰⵍ ⴷⴰ ⵓⵔ ⵜⴰ ⴷⴰⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵓⴱⵔⵉⴷ, ⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵖⴰⵎⴰⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⴰⴼⵓⴽⴽⵓ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⵏⵏⵙⵏ ⵉⴳⴰ ⵜ ⵓⵄⴷⴷⵓⵍ ⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ. ⵣⴳ ⵓⵣⵉⵍⴰⵍ ⴰⴷ ⵏⵎⵎⵓⵜⵜⵉ ⵖⵔ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙⴰⵜ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵖⵔ ⵜⵉⴷⴰⵙ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⵓⴳⴰ ⵢⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⵏ ⵍⵅⵉⵔ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⵏ ⵓⵙⵙⵣⵔⵉ ⵅⴼ ⵉⵖⵏⵛⴰⵢⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⵍⵍⵏ, ⵎⴰ ⴳ ⵙⵜⴼⵉⴷⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵣⴳ ⵜⵉⵙⵎⴰⵇⵇⴰⵍⵉⵏ ⵏ ⵓⵚⵃⵓ ⵏ ⵉⵥⵕⵉ. ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⵙ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴷ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴷ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵚⵚⴰⵃⵜ, ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏⵏⵙ ⴰⴷ ⵜⵙⵄⴰⵡⵏ ⵉ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴳ ⵍⵄⵡⴰⵔⵉ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵉ ⵎⵉ ⵉⵄⵔⵇ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵕ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵏⵉⵜ ⵡⵉⴷ ⵉ ⵎⵉ ⵉⵙⵅⵚⵚⴰ ⵍⵃⴰⵍ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵍⴱⵓⵄⵣⵣⴰⵡⵉ. ⵙ ⵍⴼⴹⵍ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵉⵥⵓⵕⴰⵏ ⴰ ⵖⵉⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵉⴷⴰⵙ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙⴰⵜ, ⵍⵓⵎⴰⵔ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ ⵣⵉⴳⵙⵏ, ⴰⴷ ⵙⵜⴼⵉⴷⵏ ⵣⵉ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⵢⴰⴷ ⵏ ⵓⵊⵓⵊⵊⵉ ⵅⴼ ⵡⴰⵍⵍⵏ ⵏⵙⵏ. ⵜⴳⴰⵎ ⴰⵅ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ, ⵜⴳⴰⵎ ⴰⵅ ⵍⵅⵉⵔ, ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⴰⵡⵏ ⵜ ⵉⴳ. ⵡⴰ ⵜⵉⴷⴰⵙ, ⵍⴰ ⵏⵛⴽⵔ ⵍⵊⵎⵄⵉⵢⴰ ⵖⵓⵔⵅ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ, ⵏⴼⵕⵃ ⵉⵙⵙ, ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⵉⴳ ⵜⵏ ⵉ ⵍⴱⴰⵔⴰⴽⴰ. ⴷⴷⵡⴰ ⵏⵏⵅ, ⵕⴱⴱⵉ ⴰ ⴽⵯⵏ ⵉⴷⴰⵡⴰ. ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⴱⴷⴷⴰⵏ ⵖⵉⴼⵙ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⴰⴷ ⵉⵥⵔⵉⵏ ⵉⵎⵓⴹⵉⵏⵏ ⵅⴼ ⵉⵖⵏⵛⴰ ⵏ ⵊⵊⵍⴰⵍⴰ, ⴰⵎⵛⵉⵏ ⴰⵙⵏ ⵉⵜⵜⵓⵛⴰ ⴷⴷⵡⴰ ⴱⵍⴰ ⴰⵜⵉⴳ. ⵎⵊⵎⵓⵄⴰ ⵏ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰⵜ ⵏ ⵜⵡⴰⵍⵍⵉⵏ, ⵍⵊⵉⵔⴰⵃⴰ ⵏ ⵊⵊⵍⴰⵍⴰ, ⵎⴰ ⵙ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⴽⵓⵏⵏⵉ ⵊⵊⵍⴰⵍⴰ. ⵎⴷⴷⵏ ⵓⵔ ⴰ ⵙⵓⵍ ⵥⵕⵕⴰⵏ ⵓ ⴷⴰⴽⵛⵛⵉ, ⵔⴰ ⴰⵙⵏ ⵏⵜⵜⴽⴽⵙ ⵊⵊⵍⴰⵍⴰ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵜⵉⵟⵟ, ⵔⴰ ⴰⵙⵏ ⵏⵜⵜⴳⴳⴰ ⴷⴰⵅⵍ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴷⴰⵅⵍ ⵏ ⵜⵉⵟⵟ ⵏⵙⵏ, ⵔⴰ ⴰⵙⵏ ⵏⵜⵜⴳⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵍⵄⴰⴷⴰⵙⴰ. ⵏⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⵖⵉⴷ ⵎⵓⴷⴷⴰⵜ ⵏ 3 ⵢⵢⴰⵎ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ, ⴰ ⵏⵜⵜⵣⵔⵉ ⴱⵚⵉⴼⴰ ⵄⴰⵎⵎⴰ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵢⴰⵏ 24, ⴳⵔ 24 ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴷ 30 ⵍⵎⵔⵉⴹ ⵙ ⵍⴼⵜⵉⵃ ⵏⵙⵏ. وكنسيبليو إن شاء الله أننا نديرو 30، 100. ⵍⴰⵏ ⵜⵃⴱⴰⵍⴰ ⵉⵙⵓⵍ ⵏⵜⵜⴳⴳⴰ 100 ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⴳ ⵡⴰⵙⵙ, ⴷ ⵎⴷⴷⵏ ⵉⵄⵊⴱ ⴰⵙⵏ ⵍⵃⴰⵍ. ⵀⴰⴷ ⵍⵅⵉⵔ ⵉⵙⵓⵍ ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ, ⵢⴰⵄⵏⵉ عمليات أخرى إن شاء الله جاية في المستقبل القريب. ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⵙⵙⵔⵖⵓⴷⵏ ⵜⵜ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵉⴷⴷⴰⵙ, ⵙⵙⵓⵜⵔⵏ ⴰⴷ ⵉⵄⴰⵡⴷ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⵢⴰⴷ ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⵎⴰⵛⴰ ⵉ ⵜⵜⴰⵅⴰⵚⵚⵓⵚⴰⵜ ⵜⵉⵢⵢⴰⴹ. ⵄⵍⵎⵏ ⵍⵄⵙⴽⵔ ⵉⴱⴷⴷⴰⵏ ⵅⴼ ⵍⵃⴹⴰ ⵏ ⵍⴱⵃⵓⵔⴰⵜ ⵏ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ ⵎⴰⵙ ⵉⵡⵉⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵉⵊ ⵓⵖⵔⵔⴰⴱⵓ ⴳ ⵢⵓⵙⵉ ⵉⵎⵀⴰⵊⵔⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⴳ ⴷ ⵓⴼⴰⵏ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⴱⵃⵔ ⵉⵄⵔⵇⵏ ⵙ 74 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⵅⴼ ⵉⵥⵍⵎⴹ ⵏ ⵙⵙⴰⵃⵍ ⵏ ⵍⵉⴱⵢⴰ, ⴰⵢⴷ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⵛⵕⴰⴹ ⵏ ⵉⵎⵜⵜⵉⵏ ⵏⵖⴷ 10 ⵏ ⵉⵎⵜⵜⵉⵏ ⵉⵙⵓⵔⵉⵢⵏ. ⵉⵖⵉⵢ ⵉⵊ ⵓⵖⵔⵔⴰⴱⵓ ⵏ ⵍⴱⵃⵔ ⵏ ⵉⵟⴰⵍⵢⴰ ⴰⴷ ⵢⴰⵎⵓ ⴳ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵍⵎⵓⵜⴰⵡⴰⵙⵙⵉⵟ, ⵉⵙⵙⵏⵊⵎ 39 ⵓⵎⵀⴰⵊⵔ ⴰⵙⵓⵔⵉ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⴰⵢⴰⴷ ⴳ ⵍⵓⵇⵜ ⴳ ⵎⵉ ⵙⵓⵍ ⵜⵙⵎⴷ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⵏⵊⵎ ⵏ ⵉⵎⵀⴰⵊⵔⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵉⵙⵓⵍⵏ ⴷⴷⵔⵏ ⴳ ⵜⵓⴷⵔⵜ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏⵉⵡⵉ ⵜⵏ ⵉⴷ ⵣⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ, ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ, ⵎⵉⵚⵕ, ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ. ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ ⵜⵜⵓⵏⵖⴰⵏ 23 ⵏ ⵓⵖⵡⵡⴰⵖ, ⴰⵎⵛⵉⵏ ⵜⵜⵢⴰⵎⵥⵏ ⵜⵙⵄⴰ ⵏ ⵉⵃⴱⴱⴰⵙⵏ ⵏ ⵉⵔⵡⵍⵏ ⵣⵉ ⴱⴰⴷⵓⵛ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵉ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ. ⵙ ⵓⵢⴰⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ ⵓⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵙⴰⵡⴰⵍⵏ ⴰⵔⵙⵎⵉ ⵙ ⵢⵉⵙⵎ ⵍⵇⵉⵢⴰⴷⴰ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰⵜ ⵎⴰⵙ ⵢⴰⵏⵏⴰⵢ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵓⵙⵉⵙⵙⵏ ⵙ ⵜⵎⴰⴳⵉⵜ ⵏ ⵓⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵣⵔⵔⵉⵏ ⴰⵢⴰⴷ ⴰⴳⴰⵏ ⵙⵙⴱⴰⴱ ⵏ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⵛⵛⴰⵡⴰⵔⵉⵄ ⵉ ⴱⵖⴷⴰⴷ ⵄⵎⵎⵔⵏ ⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⴰⵔ ⵀⵏ ⵣⵣⵔⵉⵏ ⵖⴰⵙ ⵛⵡⵉⵢ ⵛⵡⵉⵢ. ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵄⵍⵎⵏ ⵍⴽⴰⵜⴰⵢⵉⴱ ⵏ ⵜⵓⵣⵍⵜ ⵎⴰⵙ ⵓⵎⵥⵏ ⵛⵢⴰⵏ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⵉ ⴷⴰⵔⵄⴰ ⴷ ⴷⵉⵎⴰⵛⵇ, ⴳⴰⵏ ⵉⵎⵏⵖⵉ ⵏ ⵉⵜⵜⵓⵏⵖⴰⵏ ⵛⵢⴰⵏ ⵣⴳ ⵍⵇⵓⵡⵡⴰⵜ ⵉⵟⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ. ⵣⵉ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵢⴰⴹⵏ ⵏⵖⴰⵏ ⴷⵉⵅ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙⵏ ⵉⵟⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵛⵢⴰⵏ ⵣⵉ ⵜⵓⵣⵍⵜ, ⵜⵜⵓⵜⵏ ⵛⵢⴰⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵙ ⵜⵉⵜⵉⵡⴰⵜ ⵍⵎⴰⴷⴰⴼⵉⵄ ⴷ ⵍⴱⵔⴰⵎⵉⵍ ⵏ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵍⵎⵉⵏⴰⵜ. ⵢⵉⵡⵉ ⴷ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵉⵎⴰⵡⴰⵙⵏ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⴱⵉⵏⵢⴰⵎⵉⵏ ⵏⵉⵜⴰⵏⵢⴰⵀⵓ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵎⴰⵙ ⵍⵃⴰⵔⴰⴽⴰ ⵍⵎⵓⵇⴰⵡⴰⵎⴰ ⵜⴰⵢⵉⵙⵍⴰⵎⵉⵜ ⵜⴰⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏⵉⵜ ⵃⴰⵎⴰⵙ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴰⵢⴷ ⵢⵉⵡⵉⵏ ⵛⵕⴰⴹ ⵣⴳ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴹⴹⴼⴼⴰ ⵓⵖⵍⵍⵓⵢ. ⵙ ⵓⵢⴰⴷ ⴳⴰⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ ⵛⵢⴰⵏ ⵜⵎⵙⵓⵎⴰⵏⵜ ⴱⴰⵔ ⴰⴷ ⴰⴼⵉⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⵙ ⵏ ⵉⴷⴷⴰⵏ, ⴰⵎⵛⵉⵏ ⵜⵓⵎⵥ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴷⵉⵅ ⵛⵢⴰⵏ ⵣⴳ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏ. ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⵉⵚⵕ ⴼⴼⵖⵏⵜ ⵛⵢⴰⵏ ⵜⵉⵡⵜⵎⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵍⵇⴰⵀⵉⵔⴰ, ⴰⵔ ⵙⵖⵓⵢⵢⵓⵏⵜ ⵅⴼ ⵓⵜⵄⴷⴷⴰ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⵓⵢⴰⴳⴰⵏ ⵅⴼ ⵜⵉⵡⵜⵎⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ. ⴼⴼⵖⵏⵜ ⵙ ⵡⴰⵙⴰⵢ ⵍⵍⴰⴼⵉⵜⴰⵜ ⵉⵜⵜⵡⴰⵔⵉ ⴷⵉⵙⵏ ⵎⴰⵙ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵄⴰⵇⴱⵏ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵄⴷⴷⴰⵏ ⵅⴼ ⵜⵉⵡⵜⵎⵉⵏ, ⴰⵢⴰⴷ ⴷⴼⴼⵉⵔ ⵓⵜⵄⴷⴷⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⵅⴼ ⵛⵢⴰⵏ ⵜⵉⵡⵜⵎⵉⵏ ⵉ ⵍⵎⴰⵢⴷⴰⵏ ⵜⵜⵃⵔⵉⵔ. ⴰ ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⴰ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵙⵍⴰ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⵓⴳⴰⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵉⵍⵉⵀⴰⵏ ⴷ ⵓⴼⵓⵊⵊ ⴷ ⵓⵙⴳⵓⵏⴼⵓ ⵉ ⵍⴼⴰⵢⵜⵜ ⵍⵡⴰⵛⵓⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ, ⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏ ⵕⵕⴰⵡⴹ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏⵖⴷ ⴷⴰⵔ ⵜⵜⴰⵇⴰⴼⴰ, ⴰⵢⵏ ⵉⵙⵙⴽⵛⵎⵏ ⵍⴼⵔⴰⵃⵉⵜ ⴳ ⵓⵍⴰⵡⵏ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ ⵏ ⵓⵔⴰⵔⵏ, ⵣⵣⵔⵉⵏ ⵍⵓⵇⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ. ⴰ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵍⴱⵓⵄⵣⵣⴰⵡⵉ. ⴹⴰⵕⵜ ⵍⵓⵃⴰⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⴳ ⵍⴰⴱⴷⴰ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕ ⵢⵓⵏ ⵖⵔ ⵡⵓⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵉⵜⵜⵓⵢⴳ ⵎⴰⵢ ⴼⵔⵃⵏ, ⵜⵜⵓⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⵖⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵓⵃⴱⴰⵍ ⴷ ⵓⵙⵓⵊⴷ ⴷ ⵜⵏⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵣⵉⴽ. ⵉⵎⵃⴹⴰⵕ ⵍⵓⵎⴰⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ ⵎⵉ ⵜⴹⵀⵕ ⵍⴼⵔⴰⵃⵉⵜ ⴳ ⵡⴰⵍⵍⵏ ⵏⵙⵏ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⴹⴰⵕⵜ ⵏ ⵎⵉ ⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵉⵇⵔⵉⵏⵏ ⵏⵙⵏ ⵉ ⵜⵍⵓⵃⴰⵜ ⵏ ⵓⵥⵓⵕⵉ. كنقرا في مؤسسة دنيا، نديرو هاد الحفلة دابا. الحفل ديالهم في المستوى، وتيعلمو وليداتنا حاجات بزاف وتيتهلاو فيهم، وتنشكر حتى المعلمات وكاع المربيات اللي كيسهرو على تربية ولادنا. ⵛⵢⴰⵏ ⵣⵉ ⵉⵙⴼⵙⵔⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⵄⵓⵔⵓⴹ ⴰⵢ ⴳⴰⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ ⴰⴷ, ⴰⵢⴰⴷ ⵓⵔ ⴷ ⵉⴷⴷⵉ ⵉⵎⵛⵉⵙ, ⵎⴰⵛⴰ ⵙ ⵍⴼⴹⵍ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵙⵎⵜⵓⵜ ⵉⴱⴷⴷⴰⵏ ⵅⴼ ⵓⵜⵙⵓⵊⴷ ⵅ ⵜⴰⵖⵣⵉ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉ ⵜⵙⵢⴰⵏ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⴰⵎ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ. هذا الحفل كنعملوه بمناسبة انتهاء الموسم الدراسي. من بعد هذا طول السنة الدراسية، كان دائما كنديرو هذا الحفل ديالنا في شهر 6، يونيو. من بعد هذا التعب كله اللي كيتعبوه الدراري، كنفرحو الوليدات وكنفرحو الآباء، وكنتمناو نكونو عند حسن ظن الآباء، وكنتمناو أنهم يكونو استمتعوا معنا بهذه الأمسية. ⵜⴰⵎⵍⴷⴰ ⵃⴰⴹⵕⵏ ⵖⵔⵙ ⴰⵢⵜ ⵓⵅⴰⵎ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⴰⴷ, ⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵉ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⴰ ⵎⴰⵙ ⵜⵃⵍⴰ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⴰⵢⴰⴷ ⵉⵖⵉⵢ ⴰⴷ ⵉⵄⴰⵡⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⵎⵏⵏ ⵉ ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵏⵙⵏ, ⵙⵙⴹⵀⵕⵏ ⴷ ⵎⴰⵙ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⵎⴰⵢ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ. ⴷⴷⵓ ⵏ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⴳ ⵓⵛⵎⴰⵍ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵡⴰⵛⴰⵍ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵖⵉⵎ ⵍⵎⵉⵀⵕⴰⵊⴰⵏ ⴷⴷⴰⵡⵍⵉ ⵏ ⵓⵙⴰⵔⵓ ⵉⴳⵣⵣⵓⵍⵏ ⵏⵖⴷ ⵍⴼⵉⵍⵎ ⵍⵇⴰⵚⵉⵕ ⴷ ⵛⵛⴰⵕⵉⵟ ⵍⵡⴰⵜⴰⵢⵉⵇⵉ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⴱⵉⴹⴰ ⴳ ⵜⵡⴰⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ 9, ⴷ ⵡⵓⵏ ⵖⴰ ⵉⵜⵎⴰⵏ ⵣⴳ 15 ⴰⵍ 19 ⵢⵓⵏⵢⵓ 2014 ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵏ ⴷⴷⴰⵕ ⴱⵉⴹⴰ ⴷ ⵍⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷⵉⵢⴰ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ, ⵢⴰⵙⵉⵏ ⵙⵙⵎⵍⴰⵍⵉ, ⵙⵄⵉⴷ ⵍⵄⵔⵓⵙⵉ. ⴰⴳⴷⵓⴷ ⴰⴷ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⴳ ⵓⵎⵓⵔ ⵏⵏⵙ ⵡⵉⵙⵙ 9, ⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⴼⵙⵔⵏ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵏ ⵉⵙⵓⵔⴰ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⴹⵀⵕ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴷ ⵍⵎⵛⵔⵓⵄⵉⵢⴰ ⵏ ⴷⴷⵄⵓⵜ ⵏⵏⵅ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ. ⵙ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⵉⴱⵜ ⴰⴷ ⵃⴰⴹⵔⵏ ⵉ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⴰⴷ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵏ ⵉⵏⴱⵢⴰⵡⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵣⴳ ⴽⵉⵢⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⴰⴼⴰⴷ ⵎⵓⵏⵏ ⵉ ⵓⵎⵓⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ. ضيوف المهرجان، هناك الفنان المصري محمد رمضان وحسن مصطفى وداليا البحيري، وأيضا سمية الخشاب. أيضا سيتم تكريم المخرج السينمائي المعروف داود ولد السيد. ⴰⵎⵓⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵎⵖⵔ ⴷⵉⵙ ⵓⵎⵙⵙⵓⴼⵖ ⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉ ⴷⴰⵡⴷ ⵓⵍⴰⴷ ⵙⵙⵢⴷ, ⴰⵎⵛⵉⵏⵏ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴼⵙⵔ ⴷⵉⵙ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴰⵔⵓ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵢⴰⵎⵥ ⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⵙ ⵉⵏⵢⵔ ⵉⵙⵓⵔⴰ ⵢⴰⴹⵏ. التكريم تيكون ديما، الإنسان تيفرح ملي تيكرموه. هذه مسألة جميلة جدا في هذا الفضاء الجميل، في هذه الساحة الجميلة، وتنظن هذا شرف، وتنتمنى باش يكون هذا المهرجان إن شاء الله في المستوى. ⵎⵓⵍ ⴱⵉⴽⴰⵍⴰ ⵉⴳⴰ ⵍⴼⵉⵍⵎ ⵍⵡⴰⵃⵉⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⵛⴰⵔⴽⵏ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ festival ⵏ ⴽⴰⵣⴰ, ⵏ court métrage. ⵉⵙⵙⵓⵙⵎ ⵉⵢⵉ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⴳ ⵍⵡⴰⵃⵉⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⵛⴰⵔⴽⵏ, un film amazigh. ⵍⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵔⴰ ⴰⴷ ⵜⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵏⵛⵊⵊⵄ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵏⵟⵡⵡⵕ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⴰⴷ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⴰⴳⴷⵓⴷ ⴰⴷ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵓⵙⵎⵏ ⴽⵓⵍ ⵎⴰⵢ ⴷ ⵉⵃⴰⴹⵔⵏ, ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⴷⵉⵙ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵏⵣⴰⵖ ⵅⴼ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵉⵏ ⵏ ⵓⴳⴷⵓⴷ, 220 ⵏ ⵓⵙⴰⵔⵓ ⴰⴳⵣⵣⵓⵍ ⴷ 15 ⵏ ⵓⵙⴰⵔⵓ ⵓⵏⵜⵉⵎ, ⵣⵉ ⵓⵙⵜⵕⴰⵍⵢⴰ ⴷ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ ⴷ ⵉⵙⴱⴰⵏⵢⴰ ⴷ ⵎⵉⵚⵕ ⴷ ⵜⵓⵏⵙ ⴷ ⵍⴱⵃⵔⵉⵏ ⴷ ⵙⵙⴰⵄⵓⴷⵉⵢⴰ ⴷ ⵍⵉⵎⴰⵕⴰⵜ ⵍⵄⴰⵕⴰⴱⵉⵢⴰ ⵍⵎⵓⵜⵜⴰⵃⵉⴷⴰ ⴷ ⵍⵡⵉⵍⴰⵢⴰⵜ ⵍⵎⵓⵜⵜⴰⵃⵉⴷⴰ ⴷ ⴽⴰⵏⴰⴷⴰ ⴷ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵢⴰⴹⵏ. ⴰⵏⵖⵎⵉⵙ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏⵉⵡⵉ ⵜ ⵉⴷ ⵣⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵣⵏⵉⵜ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⵓⴳ ⵉⴹⵍⵍⵉ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⵄⵍⴰⵏⵜ ⵏⵖⴷ ⵙⵙⴰⵀⵕⴰ ⵜⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⵙ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⵉⴱⵜ ⵏ ⵓⴽⵜⵜⵓⵢ ⵡⵉⵙⵙ ⵛⴰⵕⴹ ⵉ ⵓⵔⵙⵙⵎ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⴳ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵜ ⵜⴰⵔⵙⵎⵉⵜ ⴰⵎⴽⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰ ⴳ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⵓⵊⴷⵉⴷ ⵏ 2011. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵙⵙⵓⵙⵉ. ⴰⵙⵙ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⵣⵖ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⵙ ⵓⴽⵜⵜⴰⵢ ⵡⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⴹ ⵏ ⵓⵙⵏⵚⵚⴱ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵖ ⵜⵎⵏⴹⴰⵡⵜ, ⵉⵙⵙⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ, ⵙⵙⵏⵖⵉⵏ ⴳⵉⵙ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⴰⵏⴰⴼⴰ ⴼ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⴰⴷ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵎⵎⴰⴳⴳⴰⵔⵏ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵉⴷⵔⵓⵏ ⵖ ⵢⵉⵡⵉⵣ ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⴰⴷ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ. هذه الثالثة من المرات في هذا المهرجان الزين ديال الأمازيغية. احنا فرحانين به ومنين نبغوا نجوه نفرحوا، ولاهي نشاركوا فيه اليوم إن شاء الله، ولاهي نقدموا للجمهور شي يبغيه من مسائل التراث الحسانية والأمازيغية، شي منها هما اللي نعرفوا منه شي. ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵖ ⵎⴰⵙ ⵢⴰⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⵜⵉⵙⵓⵔⵉⴼⵉⵏ ⵉⵜⵜⴷⴷⵓⵏ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ, ⵜⵉⵙⵓⵔⵉⴼⵉⵏ ⵉⵜⵜⴰⵔⵉⵏ ⵙ ⵓⴼⵍⵍⴰ. ⵉⴷⴷⵖ ⴷ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⵍⵍⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⴰⴼⵓⵙ ⴳ ⵓⴼⵓⵙ, ⵏⴷⴷⴰ ⴷ ⵣⵉ ⴼⴰⵣⴰⵣ ⵖⵔ ⵙⵓⵙ, ⴰⵔ ⵏⵜⵜⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵔⵔⵉⴼ, ⴰⵔ ⵏⵜⵜⴷⴷⵓ ⴳ ⵔⵔⵉⴼ ⵖⵔ ⵙⵓⵙ ⴷ ⴼⴰⵣⴰⵣ. ⴰⵢⴰⴷ ⵍⵍⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⵏⴽⵓ ⵜⴰⵎⴰⵔⴰⵜ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⴱⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵉ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵓⵎⵉⵏⵓ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵙ ⵍⴼⵓⵕⵚⴰ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵔⴰⴷ ⴷⴰⵖ ⵉⵎⵎⵉⵇⵇⵉⵔ ⴷ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏⵏⵙ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵍⵄⵓⵏⵡⴰⵏ ⵉⴳⴰⵏ ⴱⴰⵔⵉⵣ ⵍⵍⵉ ⵜ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⴰⵔⵙⵉⵎ ⵍⵍⵓⵖⴰ ⵍⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵉⵢⴰ. ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵉⴳ ⵕⴱⴱⵉ ⴷ ⵎⴰⴷ ⵉⴱⴱⵉⵏ ⴰⴼⵓⵍⴽⵉ ⵢⴰⵡⵉ ⵉ ⵡⵉⵢⵢⴰⴹ. ⴰⵔ ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵏⵣⵔⵉ ⵢⴰⵜ ⵙⵙⴰⵄⵜ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ ⴷ ⵡⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ, ⵍⵄⴰⵍⴰⵎ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵣⵏⵉⵜ. ⴹⴰⵕⵜ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵎⵎⴰⴳⴳⴰⵔ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵜⵣⵏⵉⵜ ⴷ ⵢⵉⵡⵉⵣ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ, ⴷⵔⴰⵏ ⴳⵉⵙ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ. ⵉⵡⵉⵣ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵙⵎ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⴰⴳⴷⵓⴷ ⴷ ⵉⵃⴰⴹⵔⵏ. ⴽⵓⵍ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵜⵜⴼⵕⴰⵃ ⵙ ⵍⴼⵏⵏⴰⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵣⵓⵏ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ. ⵛⵛⵓⵄⵓⵔ ⵉⵏⵓ ⴼ ⵍⵃⴰⵇⵉⵇⴰ ⵓⵔ ⵥⴹⴰⵕⵃ ⴰⴷ ⵜⵜⵄⴱⴱⵔⵃ ⵄⵍⴰ ⵛⵛⵓⵄⵓⵔ ⵉⵏⵓ, ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⴷⴷⵓⵔ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵃⴰⴹⵔⵃ ⴰⴷ ⵜⵜⵉⵏⵉⵃ ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵉ ⵜⵏⴰⵥⵓⵕⵜ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⵜⴰⴱⴰⵄⵎⵕⴰⵏⵜ. ⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵢⵔⵉ ⵏ ⵡⴰⴽⴰⵍ, ⴰⵔ ⴰⵙⵏ ⵏⵏⵉⵃ ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵏⵏⵓⵏ, ⴷ ⵍⴼⵏⵏⴰⵏⵉⵢⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵜⵉⵡⵉⵜ, ⴰⵔ ⴰⵙⵏ ⵏⵏⵉⵃ ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵏⵏⵓⵏ. ⴰⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵜⵣⵏⵉⵜ ⵣⵓⵏⴷ ⵜⴰⵎⵢⵓⵔⵜ, ⴰⵔ ⵏⵏ ⴱⴷⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉ ⴷ ⵡⴰⵏⴰⵡ ⴰⴷ ⵏ ⵉⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔⵏ, ⵍⵍⵉⵖ ⵉⴹⴼⵕ ⵉⵡⵉⵣ ⵍⵍⵉⵖ ⵉⵙⵙⵏⵜⴰ ⴰⵢⵍⵍⵉⵖ ⵉⵙⵎⴷ. ⵙ ⵓⵏⵖⵎⵉⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⴰ ⵏⵍⵍⴰ ⵏⵉⵡⴹ ⵖⵔ ⵜⵉⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ. ⴰⴷ ⵜⴹⴼⴰⵕⵎ ⵍⵃⴰⵍⴰ ⵏ ⵓⵏⵣⵡⵉ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⴷ ⵄⴱⴷ ⵕⵕⴰⵃⵉⵎ ⵉⵙⵔⴰ. ⵏⵓⴷⵊⴰ ⴽⵯⵏ ⴳ ⵍⵎⴰⵏ ⴷ ⵍⵀⵏⴰ, ⴰⵍ ⴰⵙⴽⴽⴰ ⵙ ⵕⴱⴱⵉ.